Di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Efigénia da Costa iha programa editoriál. Di'ak maluk sira, hanesan baibain programa editoriál ba edisaun ohin loron nian, ita hamutuk fali ho editora Jornál STL, Señora Josefa Parada. Loron di'ak, señora. Loron di'ak. Oinsá kondisaun, di'ak ka lae? Di'ak, stabil. Di'ak maluk sira, konteúdu ne'ebé importante loos ba iha programa editoriál edisaun ohin loron nian ho títulu Timor foin sai observadór ativu iha ASEAN. Di'ak, editora, i tanba sá mak ita-nia redasaun deside konteúdu ne'ebé importante loos ho nia títulu Timor foin sai observadór ativu iha ASEAN? Di'ak, publikasaun editoriál ba Jornál STL edisaun ohin, kinta, loron 17 fulan Novembru nian, maka ko'alia kona-ba Timor foin sai observadór ativu iha ASEAN. Ne'e ita hatene katak asuntu ASEAN ne'e debate kleur ona, i daudaun ne'e mós nasaun sira ASEAN nian simu ona ita Timor-Leste hanesan membru observadór. Iha ne'e atu esplika katak diferensa entre ita sai membru efetivu ASEAN no mós bainhira ita foin sai observadór ASEAN nian. Iha ne'e governu presiza prepara no hadi'a kondisaun oioin hodi lori Timor sai membru efetivu iha ASEAN. Sai membru efetivu ASEAN nian katak Timor iha direitu votus no direitu mós atu lidera organizasaun ASEAN ne'e rasik. I bainhira ita sai observadór de'it, só iha direitu atu ko'alia. Tanba ne'e mak atu sai membru efetivu ASEAN nian, Timor-Leste presiza hadi'a buat barak. La'ós de'it iha parte seguransa no estabilidade, maibé presiza mós hadi'a setór produtivu sira, atu nune'e bele lori prosperidade ba povu rasik. Tanba setór produtivu ne'ebé mak tenke hadi'a maka hanesan agrikultura, kooperativa no setór públiku. Atu dehan de'it katak parte ekonomia sai fatór determinante tebes. La'ós ba interese internál, maibé sai mós interese ba iha rejiaun ASEAN nian. Kestaun seluk ne'ebé importante atu dudu lalais Timor-Leste sai membru efetivu ASEAN nian maka kestaun infraestrutura, estrada, no mós telekomunikasaun, transporte no eletrisidade. Tanba objetivu ASEAN nian ida maka presiza prosperidade, ka ou presiza moris di'ak ba ida-idak nian, atu nune'e bele hametin seguransa iha rejiaun ASEAN ne'e rasik. Polítika ASEAN ba povu iha nasaun ida-idak ne'ebé sai membru ASEAN, iha poin hitu mak hanesan hadi'a no dezenvolve lalais setór sosiál, no kresimentu ekonomia, no dezenvolve kultura iha rejiaun Sudeste Aziátiku, dezenvolve estabilidade no hametin pás iha rejiaun entre nasaun membru ASEAN. Tenke servisu hamutuk no ajuda malu entre membru no rezolve problema ne'ebé iha relasaun ho interese konjuntu. Hakiak no halo servisu hamutuk hodi hasa'e rezultadu indústria, agrikultura, loke luan negósiu no hadi'a infraestrutura komunikasaun no transportasaun entre membru ASEAN sira. I objetivu ASEAN nian ne'e di'ak tebes ba Timor hanesan nasaun foun iha rejiaun Sudeste Aziátiku, tanba ASEAN iha komitmentu atu ajuda malu iha setór oioin. Tanba ne'e atu sai membru efetivu ASEAN presiza servisu lubuk ida ne'ebé Timor-Leste presiza atu hadi'a an ba oin. Nasaun membru ASEAN hakarak nasaun ida-idak hametin estabilidade, respeita justisa no hadi'a ekonomia. Tanba ne'e governu iha hanesan trabalho de casa ida ba governu ne'ebé importante tebes maka se hakarak Timor tama ASEAN, servisu sira-ne'e la fasil, maibé bele halo wainhira governu hakarak. Ne'e katak kemauan ka sadaun ne'e mai husi governu rasik. Se governu hakarak, entaun ita-nia prosesu atu sai membru ASEAN ne'e bele lais. Nune'e iha kestaun seguransa no estabilidade tenke hadi'a, Timor-Leste sei nafatin ho situasaun ida agora. Mak difisil tebes ema husi nasaun seluk mai investe iha Timor. Ita haree katak kestaun seguransa mós sai poin importante iha wainhira Timor-Leste sai membru ASEAN ne'e. Tanba ne'e maka tanba iha jeografikamente Timor-Leste sei sai membru ASEAN maibé tenke prepara an ho di'ak. Tanba ne'e, hahú agora governu no mós parte relevante sira tenke esforsu investe iha setór oioin. Nune'e bainhira sai membru ASEAN, iha produtu orgániku sira bele lori ba merkadu ASEAN. Selae maka ita bele sai membru ASEAN, maibé ita hanesan penonton de'it. Ha'u hanoin ida-ne'e maka konteúdu loloos husi editoriál ba publikasaun STL ohin nian kona-ba Timor atu foin sai membru observadór iha ASEAN. Sin, di'ak maluk sira, ho nune'e ita kontinua kedas ba informasaun sira seluk. I hanesan mai publikasaun jornál STL sempre to'o iha pájina 12. Ho nune'e iha informasaun ne'ebé maka publika iha pájina dahuluk nian, iha informasaun lima maka importante loos. I primeiru notísia maka mosu violénsia, reitór asume responsabilidade. I segundu notísia maka Horta, partidu labele promete iha Elpar. No terseiru notísia maka MJ lori problema justisa ba PN. No kuartu notísia maka Timor-Leste la'ós observadór ASEAN de'it. No ikusliu maka Ró Haksolok ema hotu nia responsabilidade. Di'ak, editór, ho nune'e ita-nia publikasaun jornál ba iha edisaun ohin loron, kinta loron 17 fulan Novembru, i tanba sá mak redasaun deside informasaun ho títulu Mosu violénsia, reitór asume responsabilidade. Di'ak, iha ne'e headline notísia ba ohin loron nian, publikasaun jornál STL ohin loron nian maka mosu violénsia, reitór asume responsabilidade. Ida-ne'e relasiona ho manifestasaun ne'ebé daudaun ne'e husi grupu movimentu sira hala'o hela iha resintu UNTL nian, hasoru órgaun soberanu Parlamentu Nasionál. Iha ne'e deklarasaun husi xefe governu rasik, Taur Matan Ruak, dehan, se iha violénsia ruma mosu iha Dili laran, reitór universidade sira tenke asume responsabilidade. Liuliu reitór sira ne'ebé organiza manifestasaun ne'e. Tanba ita haree katak iha manifestasaun ne'e la'ós envolve grupu sira ka movimentu sira de'it, maibé envolve mós estudante husi universidade sira. Tanba ne'e maka xefe governu, hanesan mós Ministru Interiór, nia toma responsabilidade hodi hasai deklarasaun sira hanesan ne'e. Ita espera katak informasaun ida-ne'e, liuliu ba iha manifestante sira ne'ebé daudaun ne'e hala'o hela manifestasaun, atu lalika iha mosu, lalika mosu ka lalika iha de'it violénsia. Hala'o asaun manifestasaun ho asaun pasífiku katak la'o tuir regra ne'ebé iha ona. Tanba ita hatene katak antes sira atu hala'o manifestasaun, hatene katak sira mós iha ona regras oinsá manifestasaun ne'e atu la'o di'ak. Hanoin ida-ne'e maka informasaun ne'ebé publikasaun STL ba edisaun ohin nian iha pájina primeiru nian. Di'ak maluk sira, aleinde ne'e, ita kontinua kedas ba informasaun sira seluk, i informasaun ne'ebé maka ami fó sai de'it títulu, karik ba maluk sira ne'ebé iha interese atu hatene kle'an liu kona-ba iha informasaun ne'ebé maka ami fó sai de'it títulu, bele asesu iha jornál STL ba iha publikasaun edisaun ohin nian. Ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina daruak nian, iha pájina polítika no lei. Iha pájina polítika no lei, iha informasaun tolu mak importante loos. I primeiru notísia maka Prezidente Repúblika promulga subsídiu ba uma-kain. Segundu notísia maka Konsellu Ministru aprova dekretu-lei esplorasaun mineiru. No terseiru notísia maka orsamentu ba CEE millaun 1. Di'ak, ho nune'e tanba sá ita-nia redasaun deside informasaun ho títulu PR promulga subsídiu ba uma-kain mak sai hanesan headline ba ita-nia pájina. Di'ak, ita haree de'it nia títulu katak Prezidente promulga subsídiu. Temi subsídiu katak ida-ne'e novidade di'ak ba komunidade sira. Tanba promesa ne'ebé Prezidente anteriór halo ona katak iha fim do ano sira sei, kada uma-kain sei hetan subsídiu ba sira. Tanba ne'e maka ho saida maka Xefe Estadu halo ona ida-ne'e hanesan novidade di'ak ba komunidade sira. Tanba ne'e maka STL foti títulu ida-ne'e sai headline ba iha rubrika polítika no lei ne'e. Prezidente promulga ona subsídiu ba uma-kain. Ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta promulga ona alterasaun dahuluk ba dekretu-lei númeru 37/2022, kona-ba subsídiu 200 ba família ka uma-kain iha fulan Dezembru. Maibé subsídiu ida-ne'e ba komunidade sira ne'ebé ho rendimentu ki'ik, katak liu husi 500 dólares. Ba funsionáriu sira ne'ebé maka ho saláriu 500 ka 500 ba leten, ho ne'e sira la iha direitu ka labele atu simu subsídiu ne'e rasik. Tanba ne'e maka iha ne'e Prezidente promulga ona alterasaun dahuluk ba dekretu-lei ne'e rasik. Ida-ne'e ha'u katak leitores ka komunidade ne'ebé maka rona informasaun ne'e, ho ne'e sira mós sente kontente. Sin. Di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina datoluk nian, iha pájina Sidade no Krime. Iha informasaun rua mak importante loos, i primeiru notísia maka komunidade Balibar halerik bee moos. No segundu notísia maka mandatáriu hatama rekursu estraordináriu. Di'ak, ho nune'e tanba sá ita-nia redasaun deside informasaun ho títulu Komunidade Balibar halerik bee moos mak sai hanesan headline ba ita-nia pájina Sidade no Krime nian? Di'ak, iha ne'e, iha pájina 3, Sidade no Krime, ita foti títulu ida-ne'e tanba ida-ne'e hanesan human interest. Katak Timor-Leste ukun an tinan 20 resin ona, maibé komunidade balun, komunidade Balibar, katak Balibar ne'e sei pertense ba sidade Dili nian, sei iha parte Cristo Rei nian ne'ebá ne'e, postu administrativu Cristo Rei nian, to'o oras ne'e sei halerik nafatin bee moos. Entaun, ida-ne'e hanesan xamada atensaun ida ba governu, oinsá mak atu haree rezolve problema ne'ebé komunidade iha Dili laran rasik afeta hela. I Dili laran ne'e maka hanesan ne'e ona sá tan piór liután maka iha área rurál sira. I ida-ne'e mak ita espera katak ho informasaun sira-ne'e bele fanun governu atu haree ba nesesidade povu nian liuliu bee moos. Di'ak ona, kontinua kedas ba iha pájina dahaat, pájina Edukasaun no Umaniora. I informasaun tolu mak importante loos, i primeira notísia maka kestaun bolsa estudu FDCH ba kbiit-laek. No segunda notísia maka situasaun eskola primária EBC Manleuana, sena estudante na'in 70 kada eskola. No terseira notísia maka profesores balu simu ona osan retroativu. Di'ak, editora, ho nune'e tanbasá iha redasaun deside informasaun ne'ebé maka sai hanesan headline, maka ho nia títulu kestaun bolsa estudu FDCH ba kbiit-laek? Di'ak, iha ne'e, rubrika Edukasaun no Umaniora foti títulu ida-ne'e, kestaun bolsa estudu Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu ba kbiit-laek sira. Atu nune'e hanesan xamada ida ba instituisaun Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu nian atu sériu, katak fó bolsa estudu ne'e haree didi'ak ba povu kbiit-laek duni. Katak sira ne'ebé laiha rendimentu boot ka ou sira ne'ebé inan-aman ho vida agrikultura de'it, sira-ne'e maka merese duni atu hetan bolsa estudu. Tanba ita haree katak Timor-Leste maioria povu moris ho agrikultura, ho vida negósiu. Iha ne'ebá, maibé sira-nia oan ne'e ne'e iha interese ka hakarak kontinua sira-nia estudu iha nivel ne'ebé aas tan. Tanba ne'e, maibé ho sira-nia inan-aman ne'ebé laiha kbiit, espera katak fundu, instituisaun Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu ne'e bele haree duni ba kbiit-laek sira. Ida-ne'e maka ha'u-nia kestaun ne'e hanesan mós kestaun human interest ida ba komunidade sira, no mós atu fanun governu hodi haree mós kona-ba kestaun sira-ne'e hotu. Loos. Di'ak ona, kontinua kedas ba iha pájina dalima nian, pájina Saúde. I informasaun rua mak importante loos, i primeira notísia maka doasaun raan hodi tulun ema seluk. I segunda notísia maka planu konstrusaun HNGV, Ministériu Saúde prepara dokumentus. Di'ak ona, tanbasá iha redasaun deside informasaun ho títulu doasaun raan hodi tulun ema seluk, mak sai hanesan headline ba iha pájina Saúde nian? Di'ak, iha ne'e iha pájina Saúde, ho nia títulu, informasaun ida ho nia títulu doasaun raan hodi tulun ema seluk. Ita hatene katak raan mak salva ema. Katak raan turuk ida, hanesan símbolu ka lema Ministériu Saúde nian katak raan turuk ida bele salva ema ida nia vida. Tanba ne'e maka ne'e hanesan saúde nian, kestaun saúde nian. Iha ne'e iha funsionáriu servisu apoiu sosiedade sivíl no auditóriu sosiál, servisu hamutuk ho Cruz Vermelha Timor-Leste, hala'o doasaun raan hodi tulun maluk sira ne'ebé presiza. Tanba ita haree katak problema raan dala ruma iha Ospitál Nasionál rasik, difisil tebes atu hetan doasaun raan. Katak pasiente balu presiza raan, maibé stok raan iha ospitál ka iha klínika sira-ne'e menus. Tanba ne'e maka espera katak ho funsionáriu servisu ne'ebé ka, funsionáriu servisu apoiu sosiedade sivíl no auditoria sosiál bele ho Cruz Vermelha ne'e, ho raan ne'ebé sira fó bele ajuda duni ospitál no mós klínika sira ne'ebé presiza atu ajuda pasiente ka maluk sira ne'ebé mak moras no daudaun ne'e presiza hela raan. Loos, di'ak, maluk sira, kontinua kedas ba iha pájina ida-ne'e nian, pájina Ekonomia, informasaun rua mak importante loos, i primeira notísia maka governu la dezenvolve indústria au. No segunda notísia maka EDTL, EP kada fulan hatama reseitas millaun 3.8. Di'ak, editora, tanbasá iha redasaun deside informasaun ho títulu governu la dezenvolve indústria au, mak sai hanesan ita-nia headline ba iha pájina Ekonomia? Di'ak, iha ne'e pájina Ekonomia, governu la dezenvolve indústria au. Iha ne'e, governu Timor-Leste durante ne'e ladún dezenvolve indústria au ka bambu, liuliu sentru au no plantasaun au. Ita hatene katak iha ne'e iha vizita xefe estadu nian ba iha sentru produsaun au ka ho plantasaun au nian. Iha ne'ebá mak husi sentru no plantasaun au nian ne'e ne'e, sira hato'o ba xefe estadu katak durante ne'e governu nunka dezenvolve indústria au. Ita haree katak ida-ne'e xamada atensaun ida mós ba governu atu tau matan ba indústria sira ne'ebé daudaun ne'e la'o ona iha Timor-Leste, liuliu indústria au. Ita haree katak ho indústria sira-ne'e kan bele fó servisu, no mós bele loke kampu servisu ba timoroan sira. Se governu maka la tau matan ba buat sira-ne'e hotu, relasiona ho ita-nia Timor-Leste ne'ebé adere ba ASEAN, saida maka presiza ita atu halo tan? Governu labele hateke de'it ba saida maka emprezáriu ka balu ne'ebé loke ona indústria iha rai-laran. Governu la ajuda ba sira, entaun sira atu tane liman tan ba sé? La'ós dehan tane liman katak dehan husu apoiu husi governu rasik de'it, maibé ita espera katak governu bele investe de'it fundu ka ajuda netik sira hodi nune'e indústria ne'e bele la'o ba oin. Di'ak, maluk sira, kontinua kedas ba iha pájina dahitu nian, iha pájina desportu. I iha pájina desportu iha informasaun ida ne'ebé maka sai hanesan headline, maka CDTL sei realiza atividade simpóziu nasionál. Di'ak, iha ne'e iha pájina desportu nian iha informasaun lokál ida kona-ba CDTL sei realiza atividade simpóziu nasionál. I ne'e Konfederasaun Desportu Timor-Leste sei realiza simpóziu nasionál desportu tinan 2022 nian, ho tema maka desportu iha pasadu, prezente no futuru. Iha ne'e iha inisiativa husi Konfederasaun Desportu nian rasik atu realiza atividade simpóziu ne'e, ne'ebé ke sei envolve mós líder nasionál, hanesan doutór Mari Alkatiri, ne'ebé sei sai oradór prinsipál iha simpóziu ne'e. No mós iha tan hanesan eis-sekretáriu Estadu sira, sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, ne'ebé mós sei ko'alia hotu iha simpóziu ne'e. Ita espera katak ho simpóziu ne'e bele, ne'ebé CDTL atu realiza iha sesta ne'e, espera katak bele hamoris fila fali área desportu nian. Tanba ita hatene katak daudaun ne'e liga mós sei paradu hela, maski iha informasaun dehan katak sei hala'o iha Novembru, balu iha Dezembru, maibé seidauk dehan, seidauk pasti atu hala'o ka lae liga ne'e rasik. I tanba ne'e mak ho atividade simpóziu nasionál ne'e bele fanu fali líder sira liuliu ba iha área desportu nian, Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, atu nune'e bele realiza fali atividade desportu nian iha tempu badak. Tanba ita hatene katak Timor-Leste joven barak ne'ebé ke sira atrai ka hakarak tebes, iha talentu ba desportu ne'e rasik. Di'ak, ho nune'e kontinua kedas ba iha pájina dawalu nian, pájina bahasa. Tanba ne'e ita hakat kedas ba iha pájina dasia, pájina opiniaun. Tanba ne'e ita kontinua kedas ba iha pájina 10, pájina jerál. Informasaun ida ne'ebé mak importante orsida hanesan headline, maka Juventude Timor-Leste kontinua trata dokumentus ba estranjeiru. Di'ak, iha ne'e iha pájina jerál iha informasaun ida maka kona-ba juventude kontinua trata dokumentus ba estranjeiru. Iha ne'e juventude sira iha Timor-Leste kontinua trata sira-nia dokumentus, hanesan sertidaun nasimentu, RDTL nian, billete identidade hodi bá buka servisu iha ema nia rai. Tanba iha rai-laran la iha kampu servisu. Ita haree katak, maski informasaun fó sai ona katak ita-nia timoroan balu moris terus iha ema nia rai, maibé la hamate espíritu juventude sira Timor nian daudaun ne'e, ne'ebé kontinua nafatin sira hakarak bá hala'o servisu iha rai-li'ur, tanba ita hatene katak iha rai-laran mós kampu servisu sei menus. Di'ak, ho nune'e ita hakat kedas ba iha pájina ikusliu mak pájina kontinuasaun, pájina 11. Informasaun rua iha ho títulu: RVM hetan tinan 5 prizaun, no segundu maka munisípiu na fila ba administrasaun Estadu. Ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina ikusliu maka pájina 12, iha pájina figura nian. Di'ak, iha pájina ikus ne'e, publikasaun STL nian sempre fó sai figura. Figura ida-ne'e la'ós ba lideransa sira de'it, maibé ba joven kreativu, ba mós sira ne'ebé maka iha esperiénsia naruk durante sira-nia moris. Iha ne'e iha irmán Ana Celestina Gusmão, iha husi komunidade kongregasaun Karmelitas nian, nia maka iha ne'e fahe nia esperiénsia kona-ba Maromak bolu ema barak, maibé uitoan de'it mak hili ne'e, hanesan nia esperiénsia iha, hanesan ita hatene iha uma-kreda karik, madre ida-ne'e nia esperiénsia maka ne'e, Maromak bolu ema barak, maibé uitoan ne'e tuir evanjellu nian, madre ne'e kala iha esperiénsia duni katak nia ho ema barak maka dala ruma bele partisipa atu, wainhira atu sai madre ida mós la'ós prosesu badak, maibé ida-ne'e naruk. Maibé to'o iha dalan klaran balu hili dalan seluk, maibé madre ida-ne'e mantein ninia pozisaun hatán ba Maromak nia bolu. Tanba ne'e mak ita espera katak ho informasaun sira-ne'e, ho esperiénsia ne'ebé madre iha, bele atrai ka bele fanu joven sira seluk. Tanba atu sai susesu ne'e la'ós de'it mai, la'ós de'it tun husi lalehan ka, ou husi ne'ebé de'it, maibé liuhusi esforsu. Hanesan ida-ne'e maka figura ka ba edisaun STL nian ohin ne'e. Di'ak, obrigada barak ba editora nia tempu, tanba bele marka prezensa iha estúdiu STL TV. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak rohan ba programa editoriál edisaun ohin loron nian. Nune'e ita sei hasoru malu fali iha loron aban ho tópiku ne'ebé la hanesan. Ha'u Efigénia da Costa, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in i loron di'ak.